सकलें प्रभुइ जनपिन्त दुनुगलंनिसें ज्वजलपा अले जय मसीह दु। थौं नं जि छिकपिन्थाय् न्ह्यःने परमेश्वरयागु वचन ज्वना वयाच्वनागु दु। जितः विश्वास दु, छिकपिन्सं न्हिं न्हिं थ्व युट्युब च्यानलय् परमेश्वरयागु वचन न्यनादीगु दु। परमेश्वरयागु वचन न्यनाः छिकपिन्त आशिषित नं दत जुइमा। थौंयागु ज्याझ्वलय् नं छिकपिं सकसित लसकुस यानाच्वना। थौं जिं छिकपिन्त परमेश्वरयागु वचन मत्ती 24 अध्याययागु 35 पद ब्वनेत्यनागु दु। थन थथे च्वयातःगु दु, आकाश व पृथ्वी मदयावनी, अय्‌नं जिगु वचन मदयावनी मखु। आमेन। थ्व आकाश व पृथ्वी मदयावनी फु, तर परमप्रभु परमेश्वरयागु वचन सदां दयाच्वनी। आमेन। परमेश्वरयागु महिमा जुइमा। थन वय्‌कलं धायेत्यंगु खँ छु लय् धायेबलय् परमेश्वरं गुलि नं वय्‌कलं उखानत धयादिल, गुलि नं खँत धयादिल, व फुक्क खँ झीसं बांलाक हे थुइकेमाः। थन यःमरिमायागु उखान प्रभुं थन धयादीगु दु। यःमरिमापाखें छिमिसं छता खँ सीकि, थुकी चुलि जाया वल कि बर्खा वल धकाः छिमिसं सीका काइ। थुकथं जिं धया थें जुया वल कि छिमिसं मनूया काय् वइतिनि धकाः सीकि। जिं छिमित खःगु खँ धाये, आःयापिं मनूत सिनावने न्ह्यः हे जिं धया थें जुइ। आकाश व पृथ्वी मदयावनी, अय्‌नं जिगु वचन मदयावनी मखु। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थन परमेश्वरयागु वचनय् मत्ती 24 अध्यायलय् प्रभु येशू ख्रीष्टं धयादीगु थ्व उखानयात झीसं लुमंकेनु। आकाश व पृथ्वी मदयावनी फु, तर जिगु वचन मदयावनी मखु। थन वय्‌कलं यःमरिमायागु खँ उखान छुनादिल। वय्‌कलं थन धयादिल, गथे यःमरिमाय् चुलि जाया वइ, अले छिपिं बर्खा वल धकाः छिमिसं सीकी, व थें नातुं प्रभु येशू ख्रीष्ट संसारय् झाये न्ह्यः थीथी कथंया चिंत छिमिगु जीवनय् खने दइ, अले छिमिसं सीकी कि जिगु थ्व संसारय् वयेगु ई वल धकाः, अले छिमिसं थुइकी धकाः थन परमेश्वरयागु वचनय् च्वयातःगु। वय्‌कः थ्व संसारय् झी मनूतय् सिनावने न्ह्यः हे प्रभु झायादीगु खँ वय्‌कलं थः न्ह्यथनादीगु खँ झीसं सीके फु। अय्‌जूगु निंतिं थ्व संसारय् झीसं यक्व हे मनूत दुःखय् लानाच्वंगु, कष्टय् लानाच्वंगु नं खन, थीथी कथंया समस्यात वयाच्वंगु नं झीसं न्यना वयाच्वनागु दु। थ्व महामारी तसकं दुःख कष्ट जुया वयाच्वंगु दु। थुपिं फुक्क खँत प्रभु येशू ख्रीष्टं न्हापा हे धयादीगु खः। थौं नं निद्वः व निद्वः न्ह्यः झीसं बांलाक थुइकेमाः। निद्वः व निद्वः न्ह्यः झीसं थुइकेमाःगु खँ छु लय् धायेबलय् थ्व संसारय् गुलि नं जुयाच्वंगु घटनात दु, बाइबलय् च्वयातःगु दु। थथे जुइतिनि न्हय्। थ्व राज्यया विरुद्धय् राज्य ल्वाइतिनि, अले थाय् थासय् भ्वखाय् ब्वइतिनि, महामारीत वइ, अनिकालत जुइ, अले छिमिगु दथुइ तसकं मभिंगु ज्यात जुया वइ, छम्हय्‌सिनं निम्हय्‌सियात माया यायेगु त्वःता हइ, छम्हय्‌सिनं निम्हय्‌सिगु निंतिं मभिंगु बिचाः याइ, छेँ छखा हे ल्वापु जुइ। थ्व फुक्क खँत बाइबलय् न्हापा हे च्वयातःगु खः। थौं झीसं थुइकेमाःगु थ्व इलय् छु लय् धायेबलय् परमेश्वरयागु ज्ञान गुण, परमेश्वरयागु ज्ञान बुद्धि, परमेश्वरयागु वचन कथं झीसं प्रभुं छु बियादीगु दु, प्रभुं छु झीगु निंतिं तयादीगु दु, उकिया निंतिं चाहिँ परमेश्वरयात महिमा बी हे माः। छाय्‌धाःसा वय्‌कलं थौं छु छु धयादीगु दु, व फुक्क खँ झीगु जीवनय् जूवल। अय्‌जुयाः जिं सकसित इनाप यानाच्वना। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थौं प्रभु येशू ख्रीष्टं धयादीगु वचनयात लुमंकेनु। मत्ती 24 अध्याययागु 35 थौंया मू वचनय् वय्‌कलं धयादिल, आकाश व पृथ्वी मदयावनी फु, तर जिगु वचन सदां दयाच्वनी। वय्‌कःया वचन न्हापा नं दु, आः नं दनि, लिपा थ्यंकं दयाच्वनी। छाय्‌धाःसा वय्‌कलं म्हुतुं न्वनादीगु वचन छु खः, व वचन पूवन। अय्‌जुयाः थ्व इलय् जिं छिकपिं सकसित इनाप यानाच्वना। झीसं परमेश्वरयागु वचन कथं झीसं परमेश्वरयाके फ्वनेनु, परमेश्वरयाके प्रार्थना यायेनु, मेपिन्त नं झीसं न्यंकेनु, अले थ्व धात्थें सत्य व खःगु वचन खः धकाः सकसिगु निंतिं नं थ्व मदय्‌कं मगाःगु वचन धकाः मेपिन्त नं झीसं परमेश्वरयागु भिंगु खँ न्यंकेगु मदय्‌कं मगाःगु खँ खः। थ्व सुसमाचार धकाः झीसं धाइ, उकियात नेवाः भाषां भिंगु खँ धाइ। अय्‌जूगु निंतिं थ्व भिंगु खँ झीसं मेपिन्त न्यंकेमाः। प्रभु येशू ख्रीष्ट संसारय् झाःगु, वय्‌कलं यानादीगु फुक्क खँत, वय्‌कः सिनादीगु, वय्‌कलं थःगु प्राण तकं बियाः मनूतय्‌त बचय् याःगु खँ झीसं मेपिन्त न्यंकेमाः। वय्‌कः सिनातुं मवन, तर वय्‌कः स्वन्हु दय्‌काः हाकनं म्वाना झाःगु खँ नं झीसं कने हे माः। यक्व यक्व सुभाय् दु। हनेबहःपिं दाजुकिजा तताकेहेँपिं, थौं झीसं थुइकेमाःगु मदय्‌कं मगाःगु खँ चाहिँ छु लय् धायेबलय् परमेश्वरयागु वचन सदां सदांया निंतिं थ्व संसारय् वय्‌कलं छ्वयाहयादीगु दु। अय्‌जूगुलिं पुस्ता पुस्ता मदयावन, तर बाइबल दया हे च्वन। न्हापा गुलि पुस्ता बिते जुयावन, थ्व बाइबल सुरु याःबलय् निसें थौं तक आः तक थ्व बाइबल दया हे च्वंति। अय्‌जूगु निंतिं सकलें प्रभुइ जनपिन्त इनाप यानाच्वना कि थौं छिपिं परमेश्वरयाके बांलाक क्वात्तुक विश्वास यानादिसँ। थौं झीत जूवःगु थ्व फुक्क खँयात नं झीसं बांलाक लुमंकेनु कि थन यःमरिमाया उखान छगू प्रभुं छुनादी थें नं तुं बर्खा वल कि उके चुलि जाया वल कि छिमिसं बांलाक थुइकु बर्खा वल धकाः, अले धात्थें झीसं थ्व संसारय् चिंत खनेदयेवं प्रभु येशू ख्रीष्ट झाइगु ई आः लिक्क लिक्क थ्यंकः वल धइगु खँ झीसं मनय् तयाः झीगु थःगु जीवनयात परमेश्वरयात लःल्हानाः झीपिं थःगु जीवन परमेश्वरयाके न्ह्याकेगु निंतिं इनाप यासें थौंयागु वचन जिं थन हे क्वचाय्के। जिं छत्वाःचा प्रार्थना याये। स्वर्गय् च्वनादीम्ह परमप्रभु परमेश्वर, छिगु महिमा जुइमा। छि परमेश्वरयात यक्व यक्व सुभाय् दु, थ्व इलय् जिमित बियादीगु थ्व वचनया निंतिं। गथे जिमिसं वचन ब्वना प्रभु, थौं मत्ती 24 अध्याययागु 35 पद, थ्व आकाश व पृथ्वी मदयावनी फु, छिगु वचन चाहिँ न्ह्याबलें दयाच्वनी। प्रभु, यक्व यक्व सुभाय् दु, थौंयागु जिमिगु फुक्क प्रार्थना न्यनादीगु लागि। थ्व फुक्क बिन्ति प्रार्थना छायाच्वना येशू प्रभुयागु पवित्र नामय्। आमेन। यक्व यक्व सुभाय् दु, प्रभुया महिमा जुइमा, अले छिकपिन्त आशिष दयेमा। थौंयात परमेश्वरयागु वचन थन हे क्वचाय्के। जय मसीह। सकसित ज्वजलपा। नेपाल भाषां सुरु यानागु छगू न्हूगु आशा युट्युब च्यानलय् लसकुस दु। थ्व च्यानलय् च्वंगु फुक्क भिडियोत स्वयेगु निंतिं थ्व च्यानलयात सब्सक्राइब यानादिसँ, अले घण्टीयात नं थिचय् यानादिसँ। सुभाय्।